Ta be un ba mi so i ban sho bang, ngui ngon wang zan ngi shang ka, Laiza TV mai, Zaiwa hen hap pe le, ngo Chum Le Seng Mun mai shit kyo e lo bra ngut le. Akhui shit kyo e lo ra wa lutang be ki, Momok juwo ma, KIA ke phung be, mingge kum shem tap pe, mjan tut e lutang. Nongchu e, Chaume juwo ma, mingge kum shem tap pe, langnak mo kyo bu e yan mai, bui ngi 4 ngi giro, meng biu myo myo asak shi hui e lutang e, Konglo wa ma e, jong zo be, jong gok e, jong chung ze be, wi khe nye lutang be le, shit kyo e lo bra ngut le. Manmo Momok wa ma tap sung e, mingge kum shem tap Khamaya 437 te, KIA cham bong ke phung be, Junlai 24 ngi, mjan tut e kyo chok e ngut le. Mingge kum shem tap ke, Junlai 15 ngi mai, Momok Manje shut, ke um jat nye yan mai, ke um jat lo e, mingge kum shem tap phung be le, KIA ke phung be, Junlai 15 ngi e, Junlai 16 ngi nap sun tum ma, lom be ke sat e kyo chok e ngut le. KIA ke phung be mai, Momok Khamaya 437 tap pe, Manje Khamaya 602, Khamaya 319 tap pe le lang, wang ke sat ngi zo ngut e yan mai, i khyam me shut ke msa lo than lum ngi zo ngut lui, lutang bing jup sho sa gon ngi zo ngut le. Sam mo mo pi tum, Nongchu e, Chaume juwo ma, mingge kum shem tap pe, langnak mo kyo bu e yan mai, bui ngi 4 ngi giro, meng biu 15 yu, asak shi hui biu e kyo, PSLF TNLA langnak chung ram lan phung be mai, Junlai 22 ngi, shit kyo to e ngut le. Shit kyo lai ka ma, lai lo be Junlai 19 ngi mai, Junlai 22 ngi giro ma za, mingge kum shem tap pe, meng biu ngi e wa mo khau, langnak mo krum ra be kat e yan mai, meng biu 15 yu, asak shi hui biu lui, ngo yu tam tap hui e kyo, shit kyo to e ngut le. Tam tap hui e ma, asak ti e so shang be lang po e kyo e, hau langnak mo e yan mai, meng biu yum be, shwa e seng e yum be, lai ka mo jong be, myo myo lang, ten biu hui e kyo, so mo wo se yu ra. Hau juwo ma, lai lo be Jun 25 ngi mai hi mo, mingge kum shem tap pe, TNLA, PDF ke phung be, mjan than lo e ngut lui, hau mjan ma, meng biu 100 yu jan, asak shi hui biu e, 130 yu jan, tam tap hui e kyo, so mo wo se yu ngut le. Michina Manmo kyo yam, Konglo wa ma, lai ka pha ji mo kham yu ngi e jong zo be, akhui u, jong gok e, jong chung ze be, khyak khyang ra cha ngi e kyo, jong mu wun sra mi tai mai wo se yu ra. Shi jong zo be ge, mingge kum shem tap a su ya phong to e, lai ka mo jong ma, msa kyo a ja ja yan mai, a e mo kham yu e za, akhui u wa khau ma e, shwa juwo yum be ma, ke dut e su, sang gok be kam lui, lai ka mo kham yu ngi ngut le. Akhui le su lai ka mo ngi e ma, jong gok e, jong wut me bu, lai ka buk be za ko, ko tu chung ze be lang, ra cha ngi e kyo, jong mu wun sra mi ra yu tai ngut le. Konglo jong le akhui u, sang kau sang ji sho, phong mo ngi e ma, Konglo myu tit wa e, ko tu chang e wa tum pe mai jong zo be, ke phang yen lo e jong zo be, 300 yu ko ngi lui, lai ka mo shra ge se ngi yu ngi e kyo, so mo wo se yu ngut le. Konglo wa ma, Hunba myu zo be za ko, Myen Sam Miwa myu zo kum sho ngi ngi e, meng biu i kun 400 yum chan ngi e le, lu sok lang yo a yung shit kyo to e ngut le. Ban sho bang ngui ngon e bui ngi ngu shang ka, khu ngi ka mo bun ra che nyin dum je be. Mo bun ra che nyin a lo shi ma, a ngi na mo lai lo e le ra chui zo dum tau wu shang. Shisu le kha su ngu ngap le? Shisu le. Shisu le ko. Shisu le kha su ngap? Shisu le kha su ngap le? Shisu le. Ban sho bang gai dat ngap pe. Hau jang sera mi ka nung mo le a lo ra lum tum tun shit nau ra. Shi ka hai jung a lo ngut a ko? E, yum a lo ngut ra. Yum ma jing pe kha su chu to ra? Mi kung ma du chu to ra i? E, ngut ra, gai se a ko. Hau jang nung mo shing kan ma lai pe lo e le nung mo myang wu khai? Lai pe lo jang kha su dut de? Sik ha pe nun ra, yum pe le nun ra. Lai dun lo jang ka kha su dut ra? Yum pe le mut leng lo ra. Sikam pe le mut leng ra. Yum pe sai jang hau jang kha su sai ra cha ra? Jing pe le ging ging chu to ra dut ra. Gai se a ko. Chomu lai ka nganung singkim zo wi le kha su akyu be bi ra? E, nganung so wo she ra matu le akyu bi ra. Lai a jo ngu jang nganung ga so la wo she tu biu ra. Hau mu nganung yum pe lai tu na lo mut leng ra matu ga, yum sai khun le jing pe le ra ko du chu cha ra. Gai ram bo ko. Hau jang lai ka ma kha su bo e le tum chom ngap wu shang. Lai mo lo jang yum nun se le. Hau mu yum jing pe le nik nik du chu ra dut le. Hau khun she mau wo lai lo ko lang a giu ra lo ngut ri. Ra da dum ngap ra. Lai mo lo jang yum nun se le. Hau mu yum jing pe le nik nik du chu ra dut le. Hau khun she mau wo lai lo ko lang a giu ra lo ngut ri. Lai mo lo jang ꞌyum nun se le. ꞌYum jingpe le nik nik du chu to ra le. Hau khun she mau wo lai lo ko lang giu a ra lo ga mu ka to ra. Ban sho bang ra ko chang ngap ra le. Lai mo lo jang ꞌyum nun se le. Lai mo lo jang ꞌyum nun se le. Lai. Lai. Ai. Ai. Lai. Lai. Lai mo lo jang ꞌyum nun se le. Nun. Nun. Un. Lo thang na. Un. Nun. Nun. Tang a pe ngut jang sera mi makhon ra lo mo bi nau ra. Laika makhon le mo bi ra ngut le. Ra ko chang ra le. Lai so lai mo cho le ke, wi sang sui so wo she, kau nyau si kam piu ban sho, lai e yan mai sa wo cho. Lai zo hik le, wi nung tu. Lai tun lo le, ke mong. Lai so lai mo cho le ke, wi sang sui so wo she, kau nyau si kam piu ban sho, lai e yan mai sa wo cho. Lai zo hik le, wi nung tu. Lai tun lo le, ke mong. Makhon le ra ko se be ngut jang, shi mo dum chang wu ra, chang ra le. Ai, lai, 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 ai, ai, lai, ai, wai, ai, kai, ai, lai, ai, wai, ai, kai. Cho mu dum chang wu ra. U, nu, nun, nun. Nun, nun, un. Lo thang na. Un, nun, nun. U, tu, tun. A, ha, han. O, yo, yon. U, tu, tun. A, ha, han. O, yo, yon. A khui ga sera mi thau e cham le nung mo bau ngap wu ra le. Gyai ram be ko, gyai se ngap a ko. Hau jang sera mi e ra ha laika chom ka mo shang. A o ma bi to e le ka mo a. Ai ga e le, shi su ku ka le. Ai, ai, ai. Lo thang na le ge, shi su ku ka le. Lo thang na. Lo thang na. Ban jang, lai tun ga le, shi su ku ka le. Lai tun. Lai tun. Ban jang, nun lui ga le, shi su ku ka le. Nun lui. Nun lui. O le, o e laika ma ka yu ra le. Ban ka be ngut jang, dum chom shaman yu shang. Bi to e dang cham pe le, a o ma khyet to e jo wo ma, jo sho kat a. Zaiwa, lum, wun. I wa. Bi to e ge, shi gu bi to ra. Shi yang a o ma bi to e le hing a wu shang. Mi khyet, zo mi wui ge, yung a ko. Mu zo zui e ma le, wo mi khyet le. I kun le ra ko za ge mi khyet, ge wa e bang ngut a ko. I nu mi khyet le, khung ga e zo mi wui le ngut a ko. Ahtoq má byi tô lé, shí mikhet hkaû má joshoq kat byi râ lhê. Ó lé ó bo kâ wú sháng. Bàn bê nghut jáng, a-ô ralhum lé dum wú sháng. Hpong mî kumla hkaû má é, jo é dang cham lé hkyin yû mù, mikhet tô é jowò má kâ kán aq. Nambat ralhum, nungmang hka lò bê, mikhet wun lò bê. Zai, lai, hká su nghut râ. Nambat í lhum, guq haú haî guq, mikhet guq, go, zùm go. Hká su nghut râ. Nambat sum lhum, myi haú haî myi luq, mikhet myi, wun, htun. Nambat myi lhum, nui haú haî nui, mikhet tui nui. Hkui, lo, hká su nghut râ. Yhumsîng ahkying kat râ lhê. Bàn bê kó lhú. Bàn bê nghut jáng, xoq mù ralhum dum wú sháng. Alhô lé wú mù, haî kut nyì kô é lé kâ wú aq. Alhô lé wú râ, haú mù yhumsîng byu myang é dông haî kut nyi é nghê lé shí ayam má mikhet hkaû má kâ byi râ. Shí su lé gi, ó lé ó yhûm mai lé kâ lé lò râ lhê. Banshoq bang rago châng wú râ, châng taî râ lhê. Haû mù luî. Haû mù luî. Laiká sidek hkaû má é laiká lé, nungmoq bauhtê ahtoq zong nghap wú sháng. Bàn nghap bê nghut jáng, saráma eq rahá dum chôm nghap sháng. Razàn eq razàn gi laî ló bê nghut ri. Mingkan zo wuî lé myô htam lò bê nghut ri. Laî ló bê zàn lé gi a wó dum taû yù lo. Haû mù luî, wó é aten lé gù to râ lhê. Radá dum nghap sháng. Razàn eq razàn gi laî ló bê nghut ri. Mingkan zo wuî lé myô htam lò bê nghut ri. Laî ló bê zàn lé gi a wó dum taû yù lo. Haû mù luî, wó é aten lé gù to râ lhê. Bàn nghap bê nghut jáng, hkû-nhap nga-nhúng nghap laî lo é laiká lé, nga-nhúng dum chôm nghap sháng. Wó nghap bang le nghap lo râ lhê. Laìmó lò jáng, yhûm nún sê lhê, haû mù yhumzìng pé lé nik nik dû xuq râ dut lhê. Haú hkûn sheq, mau wò laì lò kôlhang, a gyuq râ lo nghut ri. Radá dum nghap râ. Laìmó lò jáng, yhûm nún sê lhê, haû mù yhumzìng pé lé nik nik dû xuq râ dut lhê. Haú hkûn sheq, mau wò laì lò kôlhang, a gyuq râ lo nghut ri. Mhoq râ gi shî gù nghut bê, htâng lhê mhoq bûn má dum hui sháng. Zaizo chungking má ga, hkyíhtông wun puwui bang, chungking wun shâm pang lé wun luî. Yhumsîng tang yo mhoq luî, yhumsîng laiká maî sau, yhumsîng amyû lé chyitdap sháng. Nang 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 mit u a un nu e son u. Yesu le lum be lu, teng yang lum be lu. Mit nik lum kum dong le, chau do ai si lu. Yesu wangra kum dong, nang pong bi be lu. Yesu e nang le ngo, lum jing i le o. Yu pak mai, wo lo so, ngo le ki yu la o. Nang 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 mit u a un nu e son u. Yesu le lum be lu, teng yang lum be lu. Mit nik lum kum dong le, chau do ai si lu. Yesu wangra kum dong, nang pong bi be lu. Yesu e nang le ngo, lum jing i le o. Yu pak mai wo lo so, ngo le ki yu la o. Yesu e nang le ngo, lum jing i le o. Chyitdap é wun bwa myi so é banshoq bang, ngui ngón wángzán nyi kó sháng gaq ó.